Awle, vawisun tarik 28, June thla, kum 2020. Ei khawvela thil tlung hripui inleng leiin kohranhai duthusamin biek ina fein ei inkhawm thei naw a. Chuleiin ei hotuhaiin online sermon hung buotsaiin, rawngbawltuhai thuhril kohran Presbytery tinahai thawn darin khang ang khan rawngbawlna ei nei mek zing a. Chuong lai chun ei hotu tuolsung upa Pu Rothangbawi, ama hi Rengkai local-a um a na. Ama hi ieng lai khawma Pathien thu hril nuom le inring zinga um hlak a ni leiin, vawisun khawm hin Pathien thu hril dingin ei hei fiel ve a, ama khawm inhawk takin chu chu hun chu hluosip thei dingin a hei insiem a. Chuleiin chun vawisun hin amain Pathien thu hung hril ding a na, kohranhaiin thlarau malsawmna ei chang ngei theina dinga beiseina neia, ṭhahnemngai taka lo ngaithla dingin Pathien hmingin kan hung fiel cheu a nih. Tuhin ama Pu Rothangbawi Pathien thu hril dingin hei ko zui nghal ei tih. Tun Pathien ni hun ṭha le hun lawmum tak el ei hmang thei leiin lawm a um a. Tuhin ei thiemna le ei varna ni lovin Pathien thilthawtheina ringin RPC kohranhai Lalpan dam tlang le hlim taka mi ṭhuoi a, Pathien thu ei ngaithla thei a ei la um pei leiin lawm a um a. Ka thiemna le ka hratna le ka thilthawtheina ni lovin Pathien malsawmna le Pathien hratna ringa, kei iengkhawm ni lo, hi laia ka hung ngir hi Lalpan chawp le chilin hratna tharin mi ṭhuoi sien la, hlim le lawm taka mipuihai le Pathien ram ta dinga ṭhangkaina ka hril theina dingin Lalpan mal mi sawmin hratna tharin mi ṭhuoi dingin ka ngen a nih. Tuhin ei subject ei ṭan hman Senbun tieng panga upa pa hunhai inhlantu dingin hang ko ka nuom a, aman ṭawngṭaina mi hung nei pek sien la ka nuom a nih. Tuhin hung nghal raw se. Ei hunhai Pathien kuoma hlanna hunhai hmang ei tih. Hallelujah. Amen. Lalpa, vawisun ni chen chen nangin hun ṭha i mi pek hi kan phu naw tak meu el a nih. Amen. Hallelujah. Nangma mi ṭhuoina keini lai hi mi man hril nuom ni ti chu kan ring a, kan ringhla naw a. Vawisun ni Lalpa, kan tuolpa Rothangbawi hmangin i thua inthokin i kohran mipuihai, ngaituhai le lo hei phakhai po poa malsawmna kan dong theina dinga hril ṭul le kan hriet ṭula i ngaihai chu nangman mi tar suok pek ding che ni lunginsietna kan ngen che. Hun bul kan ṭana inthoka hun tawp chena Lalpa, nangman hun ṭha i mi pek si chun a bul kan ṭana inthoka tawp chena nangman mi inpui a, i Thlaraua mi chenchila, hriltu le ngaitu le kan reng vawnga Thlarau hmun khata mi pawl tlang dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Hallelujah. Awle, lawm a um, tuhin hi subject hai hang ṭan tup tang ei tih. Vawisun hin Pathien hratna le Pathien malsawmna ei dong a, lawm a um a, fak le dawnhai harsa tak le hmun tum tuma iemani natna ṭium tak takin leng sien la khawm, Pathien nauhai Lalpan vawisun ni chen mi ṭhangpui leiin ei la dam tlang leiin lawm a um a, Pathien kuoma lawmthu ei hang hril hmasa ni raw se. Vawisun ei subject ding chu hmun hni, thupui hmun hniin hril inla ka ta. Thupui pakhatna chu Pathien mihai, Pathien thilthawtheina inṭawmpuihai le Pathien hratna ringtuhaiin hratna an chang hlak tih thupui pakhat a na. Thupui pahnina chu Jonathan le David Philistine ral hmaa khan tukhawm ṭhangpui ngai le bei um chun inṭhangpui ding tiin kut an insui a. Chu subject pahnihai chu tawi te te nei hang hril ding a nih. Tuhin hang ṭan ta ngei ei tih. Awle, David hi naupang te tleirawl te a na, biram vengtu a na. Chuleiin chun a ralthuom khom khawvel ena chu mawi lo tak le ṭha lo tak a nih. Mansa te na paia saihli te le ṭiuphova lungte panga le kha kha a ralthuom a nih. Philistine mi lien le mi hrat, a dungin sang zie chu tawng ruk le khap khat, a awmphaw chu a rik zie chu sikel 500, a fei chu sikel 600 a nih. Chuleiin chun aw khai hei ro, Philistine mi lien le mi hrat le mi huoisen pa do lo thei lo an tak leiin chuongchun e khai David tleirawl te chu khang khan ral an hung dawk ta, Jonathan, Saula naupa Jonathan le David le an pathum chun Philistine ral an hung do map map el ta. Khang an ral do lai zing khan e khai David tleirawl te chu Goliatha, Philistine mi hrat le in do ding khan thupek a hung ni tak lei khan khang khan, a pu Saula mi lien ve tak le mi hrat ve tak lo ni sien la khom a tar tak leiin, a hrat ta naw leiin, a thaw thei ta naw leiin, David naupang te tleirawl te kuta khan a um ta. Chuongchun an hei fe, chuongchun an hei khom ta a. Lal Saula chun David naupang te le tleirawl te chu ralthuom nei der loa Goliatha mi lien hai do dinga an thawk chu a en ngam naw a khang khan, ka ralthuom hang nan la. David chun thuom tir ro ta khang khan, Saula ralthuom chun hang la ta khang khan hei ro an hung tlung a. Saula chu thir lukhum an hung khum tir a, awmphaw an hak tir a khang khan, kawnghren le, fei le, ngirpui hang tum khan a ngir zo ta naw a khang khan, a tlu ta bel ta, ngir thei ta naw lei khan, dam te te naw khai a pu Saula ralthuom chu an hlip thlak ta khang khan, saruokin, in hma laia, biram a veng laia ralthuom, saihli te le lungte panga le khan mansa te na pai kha, kha kha an thawk ta khang khan, Philistine mi lien, Goliatha kha do ding khan hei fe phei ta khang khan, Goliatha mi lien, Philistine mi hrat pa chun hei mu ta, ieng ti dana kei do dingin maw nang, naupang te, iengkhom ralthuom hlak chawi lo cha, saihli te le bo hung chu, hung la ka chan nawi vong ding che, a lo ti ta khang khan, ni sien la khom, he khai David tleirawl te ni sien la khom, Pathien ralthuom le Pathien hratna ringa fen lei khan khang khan a thla phang chuong naw. Hallelujah, vawisun ni hin. He khai khang khan David tleirawl te chun thu hung insam ve ta. Vawisun hin i lu ka lak ding a na, i sa chu chungtieng vate hai kan fak tir ding an ta ti ni khang khan. Aw hei ro. Goliatha chun khang kha an thuomna hai, a lu hai khom thir vong a na khang khan, hmun khat chau saihlum in awngna chau, saihlum in awng, saihlum ruol chau an awng hmun khat a um a khang khan, e khai David chun a mansa hang pur a khang khan saihli te le, ṭiuphova lungte mum pakhat le khan khang khan hei tin veng veng el ta khang khan, a bana Pathien hratna um tak le khan khang khan hei per chun, a bo kan veng na tak khai par fuk chun, Goliatha Philistine mi hrat kha a tlu ruoi ruoi el ta khang khan hei ro. Hlawtlingna tu na ma do a le, Pathien hratna le, Pathien thilthawtheina an ṭawmpuihai in hnena chang hlak thupui ei hmang kha, a va ropui ta em em ngei de aw vawisun ni hin. Nang le kei ngei khom Pathien ralthuom hmanga aw khai hei ro. Eini ralthuom hratna nei naw ni la khom Pathien ralthuom in ṭawmpuitu ei ni leiin, hallelujah, ei va vâng nei ngei de aw vawisun ni hin. Pathien mihai e khai hei ro. Pathienin e khai David a ṭhangpui leiin, a ban thahaia Lalpa hratna a pek leiin, hnena chang ta, hallelujah. A va ropui em em ngei de aw vawisun ni hin, hnena chang theina aw khai hei ro ei Lalpa. He khai kha nan ṭawmpui ding chun nang le kei. He vawisun ni hin unauhai, ei ṭawngṭainahai le, ei thilthawtheina tam naw sien la khom, Pathien kuoma e khai hei ro, niin hratna thara inthuom thei, inthuom dingin, vawisun ni hin e khai ei ṭawngṭainahai a neka tam lemin aw khai hei ro. Ei Pathien chunga ei Pathien hratna neitu kuoma chun ṭawngṭai hlak ei ti ti chu ei hang insam a nih. Hallelujah. Chuleiin chun e khai vawisun ni nang le kei, iengkhom hratna nei lo aw khai hei ro. Mihai e khai hei ro. Hmusit le, en dong inla khom, Pathien ṭhangpuina dongtu ei ni leiin vawisun ni hin RPC kohran chau khom ni lo, he khawvela kristien popo Lalpan hratna a ṭhangpuihai ei ni leiin vawisun ni hin ei va vâng nei em em ngei de. Hallelujah. Hei ha. Lawmum em em ngei de aw, vawisun ni hin Pathien mihai ei ni tak leiin. Hallelujah. A va ṭha ta em em ngei de. Chu chu thupui pakhatna ni raw se. Thupui pahnina chu khang khan Saula naupa Jonathan le David chu Philistine ral hma khan ral an hung do map map a, an ral do lai tak khan khang khan, he khai Jonathan chun tukhom sietni tuoka ṭhangpui ei ngai chun inṭhangpui ding ti khan David-a kuoma khan thu an sam ta a, kut an insui ta a nih. Khang khan Jonathan chun a thalngul kha a hlip a, Saul, e khai, David-a va pek a. Khang khan a silfenhai popo hlip vong a, David-a va pek ta. Khang khan ral do chu khawm khan an hung do ta a. Hun sawt naw tak hnunga chun Lal Saula le naupa Jonathan chu Philistine ral hma khan an hung boral ta, an hung thi ta, thina an hung tuok ta. Aw, Lal David-a kha te khan khang khan ral hung do ta. He khai hei ro. A va ṭha ta em em ngei de aw. Chu chun aw khai hei ro. David chun aw khai ral hung do ngam ngam a, kha chun Lalpan hnena an changtir tak leiin Jerusalem-a aw, Lal ina an ṭhung ta, Lala an ṭhung ni tak chun iengkhom a ngaituo naw. He khai, Saula thlahai a dam an la um am, Jonathan-a nauhai a dam an um ti kha a hei en chun, siehlaw pahni chun hung dak a, Saula khuo pakhat a sawn, Saula tupa Jonathan naupa Mephibosheth, ke bai, lawn thei lo um a, puok ngai a tih, an ti a hei, an hei hril ta a. Lal David chun khang khan tlangval pahni hrat tawk tak an tir ta, an va fe vang vang el ta a. Mephibosheth chu an hung puok ta khang khan, Jerusalem an hung tlung tawp chun hla an puok ta. Lalpa hratna dingin a khawpui buoipa'n ei tih. Hallelujah, ei Pathienin ropuina chang raw se. A va ropui em em ngei ta de. Oh, hallelujah. Chuong chun an hei fe ta. He Jerusalem khawpuia Lal David-a bangla chun khang khan an hei tlangval pahnihai chun an hei ṭhum ta. Mephibosheth, he Jonathan naupa chu, he khai Lal David chu hei a la hei tuo a nih khang khan. Oh, hieng hin ngaituo ta a, Mephibosheth. Jonathan a naupa chun, ka pu Saula hin Lal David hi, e khai, a innuom naw a, that a tum ding a ni lei khan, vawisun ni hin chu a mi that ngei ding a nih ti a, khang khan lungril inhawi lo taka um a nih, nisienlakhawm David chu Pathien ang bawka hmangaina a sip a ni lei khan, chuong ang lungril chu Davidin a put naw leiin khang khan, hun sawt naw te khang khan ei tuoksan hnunga chun hieng hin thu a insam ta. Indona leia i pu Saula ram ka lak popo kha, pekir nawk vong ka ti a, i dam sung hin Lal dawkana bu fa thei tang i tih. Hallelujah! Hei ro, ke bai chan ding chu a va ropui ta em em ngei de, hei ro, hallelujah, oh, a ropui a nih, hei ro. Mephibosheth chan chu, ieng leiin am a na ti chun chu, he khai a pa Jonathan le David, sie tei tuok khawma, he khai kut an insuina, ṭhangpui ngai lem lemin ṭhangpui ding tia kut an insuina ra kha, Mephibosheth-a tuoka khan a tlu ta a, a dam sung e khai hei ro, Lal dawkana bu fa ding khan, khang khan a um an ta. Ei va vang nei em em, a va vang nei em em ngei de, oh, hallelujah, hei ro. Ke bai lo nghal a dam sunga Lal David-a bangla a, bu fa dinga e khai, Lalpan a hei hril chu, Lal David-in a hei hril chu, mi vang nei tawp khawk a ni maw khang khan. He khai, eini ngei khom ngai ta um le. Eini RPC kohran chau khom ni lo, ei vang nei em em de aw. Calvary tlanga e khai hei ro. Mi suolhai ta dinga e khai hei ro. He kuta mi insuikhum leiin vawisun ni hin chatuon pielralram hmangaina khawpuia chatuon dai bupang Lalpan awm dinga a mi pek hi ei vang nei em em ngei de vawisun ni hin. Mi vang nei tawp khawk eini ei vang nei em em de aw. Hlimin lawm ei tiu khai hei. A va ṭha ta em em ngei de aw. He khai hei ro. David chun e khai hla hei puok ta a na ki. A saihli per hma deu khan. I mi ṭhangpui chun hmelmahai hneng ka ti, ti hla kha hung sak an ta. A ropui e, e bel a ni. Chuleiin chun eini ngei khom Calvary tlanga Lalpan hmangaina ei nei khai kuta mi insuikhuma hei ro. Ei mi suolhai ta dingin e khai hei ro. Hmun ṭha tak el le chatuon pielralram hmangaina khawpuia mi inluttir hi ei vang nei em em ngei de aw. Hallelujah. Chu changtu chu ei ni leiin vawisun ni hin mi vang nei tawp khawk eini e hlim a um ngei de aw. Hei ro, Pathien inpakin he kut beng ei ta, hla sak ei ta. He khai a lam nuom lam ei ta. Pathien inpakna dingin ei rawlhai le ei hratna ei hmang ta ngei ding ti hi vawisun nin kan ta nuom cheu a nih. Hallelujah, vawisun nin va ropui ngei de aw hei ro. Chuleiin chun Pathienin a ṭhangpui nuomhai le Pathienin e khai ṭhangpui a dit takhai chu hieng nun hi a nih. Pathienin mi chapohai hrim hrim a ṭhangpui nuom naw, a ṭhangpui nuomhai chu hei ro. Isu Krista cross-a hemde ding khan a voi tieng le a chang tieng khan misuol pahni, aw khai, khai hum ding le hemde dinga hung ṭhuoi pa kha a voi tieng pa chun hieng thu an sam ta. Pathien naupa i ni chun nang le nang insukdam la, keini khom mi sukdam ta la hei ti khan, aw a chang tienga pa khan chu he simna le thuhnuoirawlna le inngaitlawmna nun a hang nei. Hla rel ta va vang nei em em ngei de aw. Iengtin am a Pathien naupa ngei khom inza naw am a na. Eini chu tuor tlak ei ni thil thaw hi hang ti ta khang khan hei ro. He khai thil lawmum a hmu ding a ni ta. Eini chu tuor tlak ei ni ti khan van khawpui hung deng ta le. Hallelujah. He khai thu en sam nawk chun Isu i ram tlung pha le mi hre zing ro. He Pathien lawm zawng tak thuhnuoirawlna, inngaitlawmna nun a khan naw e khai a lungrilhai chunga Pathien kha aw khai hei ro. A zai a dam ta, a rawl a nem ta. Vawisun hin ka kawla Paradis-a chawl ta ki ti. Hallelujah. Khang ang anga misuol le, e mi ar iengza va that a, e mi poisa iengza man ruk a, mi iengza va puk suma, mi sin la khom e hei ro. Thi tawm rawl inno, thi tawm aw hei ro. Thuhnuoirawlna, thi tawm aw khai hei ro. Piengtharna dik taka hung nei khan a suol popo kha ngaidamin Lalpan e khai hei ro. Chatuon pielral ram hmangaina khawpuia Lalpan he khai chatuon bupang awt dingin he khai a nam dek ta. Hallelujah. Eini ngei khom e khai misuol le mi ṭha naw ni inla khom he thuhnuoirawlna, inngaitlawmna, simna nun ngei hi Lalpan e khai thar takin mi pe thar nawk sienla ei nuom a. Chuleiin chun e khai a dawng naw um khom a, vawisun ni hin inngaitlawmna le thuhnuoirawlna le simna nun ram hi he Lalpan a dit tak a leiin damna thupui, khawvel neka ṭha lem, rangkachak le he khai hei ro. Lunghluhai neka ṭha lem, he inngaitlawmna nun, rawl inno le rawl ṭha, Lalpan e khai a dit tak el chun leiin chun chu chu hmang ding le, chu chu ngaituo ding le, lungrila um ding chun, Lalpan vawisun ni hin ei rengin, a thar takin, mal mi sawm pek raw se, hallelujah. Chuleiin chun lawm a um em em a vawisun ni hin, he khai, Pathien zarin e khai dam ei ta, ei kohran chau khom ni lo, he kohran dang danghai khom, tu laia natna ei ti em em. He khai tuon ei suk ngam naw lai khom hi aw unau. Nang le keiin, he khai rawl, simna ram le inno le, thuhnuoirawlna le inngaitlawmna nuna, i insunga lo um inla khom, inkhar khum inla khom, Lalpa Pathien ta dinga ṭawngṭaiin, he khai chunga ei Pathien bek ta ei tiu a, hlim le lawm takin e khai unau, vawisun ni hin e khai hei ro. An hemde dinga changtieng pa ang bawk hin, thuhnuoirawlna a um ei tiu a, inngaitlawmna nuna ei um ei tiu a, Lalpan a dit tak le ṭhangpui nuom tak chu, chuongchun le chun vawisun ni hin ei rengin, kei ka fel ka tina naw a, kei ka ṭha ka tina naw a, entawn tlak dingin e khai hei ro. Hrawsen hemdetu, a changtieng pa ang khan, rawl inno deuin, hei ro thi tawm, rawl innoin, thi tawm e khai hei ro. Hmangaina tha suong ei tiu a, dawtheina lungril suong ei tiu a, he khai simna nun nei ei tiu a, Lalpan ei rengin mi ṭhangpui dingin len vawisun ni hin, aw, khai vawisuna ngaithlatuhai popo, Lalpa hratna thara ei berin, inngaitlawmna nun le, thuhnuoirawlna le, simna nuna, ei rengin a tharin, um tlang seng ei tiu ti chu, vawisun ni hin, ei ang po a nih. Po chu ni sienla, Lalpan a thu mal mi sawm raw se. Chu chu ei tawpna ni sienla, hun tawp ṭawngṭaina, ei bieltu pa torin, hun tawpna ṭawngṭaina min nei pek sienla, chu chu ei hun tawpna ni raw se. Lalpa Pathien thu i siehlaw inthawkin ropui tak i mi ngaithlak tir leiin lawm um kan tia lawmthu kan hril che a nih. Amen. A zuk hrilhai kha nangin i pek ngei a nih ti kan hriet a. Lo ngaithlatuhai malsawmna an dong theina dingin nangman sukhring pei dingin i lunginsietna ka ngen che a nih. Amen. Hriltu khawm taksa le thlarauah nangman hriselna ṭha lemin inthuom pei la. I thutak hi hieng neka inthuk le inrila a puong suok theina dinga i hmangaina thu hi an ṭhangpui a. I hmangaina thu hi puong suok pei theina dinga nangman ṭhangpui dingin i lunginsietna ṭhangpuina sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen. Hallelujah. Khuo chi bai ti. Hallelujah.